Thank you for watching Lango News Channel. Otere, E.J. Odoŋo, ikobi en bino bedo atela me telo lwak i kona apapat. Obaŋawa, wan pe oŋeyo muŋ ni. Tinni-ni obino me moko caden i cikere-ni me i muŋ ya dwogo kannaler. Okwayo wan duc atekere me Okii Raki Okwero Ocobo. Tinni-ni Obaŋa mie winyo kede gum kede ryeko me tiyo acalo doŋ yin iyere. Akadi ginnoro timere arac. Apwoyo matek, jo doŋ bed piny, ento jo a romo cuŋ acuŋa bala rwode myero ocuŋ acuŋa pien adwoŋ Won Nyaci bino cako doŋ yuba me kwero awitoŋ me Okii Raki. Ame en en omio yera ni obedo atye, ŋat ame loo yera me Okii Raki Okwero Ocobo. In icuŋ i laŋeta kan. Wuni kede ŋo? Amiye gum aber. Kede i mar tere daŋ. Yot kom kede nyodo daŋ. Wun doŋ iromo dok wunu cen, dok wunu cen. Odoŋe me atekere ni ene, atekere ni en me togo. So wun odoŋe, wun iye wunu ni gin ame adwoŋ me yera tito-ni otito kop ateni? Wun iye wunu ni adwoŋ ame oyero-ni bino gwoko atekere? Agwoko. Wun atekerewu nyiŋe ŋo? Ŋat acel en agami. Nyiŋ atekere ni wan omito winyo kom maloŋo aber. Okii Raki Okwero Ocobo. En Okii Raki Okwero Ocobo-ni oya i tukwene? Nen iwinyo i kop okato ni wan rik oya, rik otye Abicinia. En doŋ te bino, te tuno naka i Laŋo kan. En okene dok te ŋok, te dok cen kuca. Kit a wan oniaŋ kede enno. Aman i cawa-ni a wan otye olok tyene, wun inwoŋere wunu kwene? Ka an doŋ atye amoyo jo me Okii Raki Okwero Ocobo, wan onwoŋowu kwene? Agam man agamo ni, Okii Raki Okwero Ocobo nwoŋere twok Laŋo ducu, twok piny ducu i Uganda. Pwoyo wunu. Pwoyo. Pwoyo wunu atek. Pwoyo. Atam iromo dok wunu wot bedo piny. Amen. Amen. Amanni, ka atel monnoro tye kan ame tye botwa kan, myero obin koŋ i nyimwa kan. Kede nyo adwoŋŋoro acel daŋ, ka tye ame lwoko atel mon daŋ. Adwoŋ woti, adwoŋ acel woti. Adwoŋ otego. Yin ibedo atel mon me atekere-ni? Abedo atel mon me Okii Raki Okwero Ocobo. Yin ticci obedo ŋo? Telo monni ni yin itio tic aŋo iye? Telo monna ni, an aneno ni mon tye abedo i otgi aber, tye agwoko otino aber. Opwoyo. Amanni ni, wan doŋ oŋeo nyiŋ atekere-ni oko. Ento tye yore okene ame dok jo daŋ ŋeo kede atekere, ame wegi mere ka kom owinyo awinya bedo ba winyo kit a winyo kok kede. Gin okobo akoba ni, "Owotewa ca tye akok ca." Tye yore moro ame iromo gwoŋo gwoŋŋoro ame itam i jo me atekere ni iŋeo, ame ka winy daŋ owinyo i dwoni gin te kobbi matwa en. Ka pe yin en ame iromo timo, iromo lwoŋo ŋat okene ame ipwonyo aber ame romo timo. En doŋ mito timmiwa oko, oko aber. Aneno nyime daŋ tye aber. Opwoyo, opwoyo, wi ni tye cenno. Obedo aber gin oko, kakagi tye cenno. Ci odoŋe mogo a gin daŋ myero gin daŋ otim ginnoro. Gin daŋ okob kopgi moro aber ame wan daŋ myero owinyi. Apwod dok daŋ ba gwet ocele odoŋe pi gwoŋ gwet odoŋe, odoŋe kobo gin a gin daŋ otam i jo me atekere myero owiny. Moro tye daŋ ikob kom oko ame kite wunu icuŋ ite kobo wunu kede. Ogali! Ogali! Kama kino. Awuno colo lo. Awuno apima. Awuno aloŋa. Awuno ŋaki. Odoŋ ina. Lia lia icani. Lia lia icani. Loŋo cira kocen. Cira wun i dakatal. Cira ŋera. Awuno apima. Awun towo. Awun towo. Opwoyo wunu, ento pwod an amito atin me tin-ni en a wan otio tic kede kan ni, amito idwog i nyima kan. Gin apidi mere. Yin awitoŋ anyen. An abedo awi toŋ anyen, apako Nyaci. An pe abalo cawana i lok kedi, pien pe aŋeo ka nyo ibedo bulu moro, nyo ibedo wulu moro, nyo ibedo ŋo. Iromo ko tittiwa gin ame mii pe ibedo bulu. Adwoŋ Won Nyaci, an abedo Odoŋo Emmy Joe ame atekere me Okii Raki Okwero Cobo oketo gen i koma, te oyera ni abed awi toŋ. An atye kede mwaka 55. An doŋ ateggo, anyomo, an atye karacel kede agoŋa gin aryo. En atye kede laŋeta ni obedo en adwoŋ. An anyomo, atye kede tino aboŋwen. Atye kede paco ame agero. Daŋ atye kede tino, gin daŋ atye agerogi, daŋ atye aber. En atekere ni, ni ene, nyom a yin itye ikobbi inyomo-ni, omio atekere ni dok tye dok atek, pien dok ikelo dok atekere okene dok boti. Dok ikobbi gin aryo, iromo miyowa ŋeyo teko me atekere ame yin ikelo en mon iye, me wek wan daŋ oŋe ni mano gin jo me paco daŋ doŋ eno. An anyomo dakona adwoŋ, agoŋa adwoŋ. An anyomo i ateke me Oumo Lao. Eka dako atidi anyomo i bot Arak Ocola i Yam i Yam. Let me, let my gaze. Opwoyo, opwoyo. Aman ni adwoŋ, yin nwoŋo ibedo awi toŋ ame aŋuti jo me atekere me Okii Raki Okwero Cobo. Tittiwa ŋo, kite yin igwoko kede atekere? Pien ticcere pol, yin igwoko atekere ni nining? Pien pe dok omito dok obino winy dok ni jo dok oyero awi toŋ a dok pe tye agwoko atekere. Miwa oŋe igwoko niŋo, kede ŋo a yin itimo pi atekere ni, me miyo atekere ni doŋo, bedo atekere atek, ocwiny, a jo woro, a jo maro. Adwoŋ Won Nyaci, acalo awi toŋ me Okii Raki Okwero Cobo, an abino neno ni, me acel, tekena woro gavumenti me Uganda, kun olubo gini cik, pe obedo gini otur cik. Me aryo, abino neno ni tekena ducu bed jo ame onyomo, ame gwoko mon karacel kede tino. Ame ocwalo itino owot i kwan, me itino onwoŋ pwonyere pi ŋec me lobo me kare-ni. Abino neno ni jo ducu ogwoko itino, eka ogwoko tekere, kede ogwoko tekwarowa me tekere. Kun wan oworo tekwaro adwoŋ me Laŋo, ame obedo tekwaro me Lango Cultural Foundation, ame obedo awi kan an atye iye. Abino neno ni tekena otimo jami gwokone ni yot kom obedo tye, cem obedo tye paco pi gwoko itino, tino owot i cukul, otio jami apapat ame miyo paco bedo aber. Obino gwoko itino kic. Nen ni ogwoko itino kic, obino gwoko mon to. Obino daŋ kubere karacel kede tekere okene ca, me neno ni wan oworogi. Ka wan onyomo itinogi, wan obino gwoko itinogi daŋ aber. Gin daŋ wan obino lok bedo kedgi, me gin daŋ ogwok itinowa, ka gin daŋ otero itino aya oko i botwa. Meno aye kuc bedo atye, doŋo lobo bedo atye. Gin adidik kelo peko tutwal i atekere apol i Laŋo kan obedo kop me kila. Tammi tye iye niŋo? Abino neno ni kila me tekwaro wa me Okii Raki Okwero Cobo jo gwoko aber. Me wek acalo wan itino ame otye i kare nyo wi toŋ ame tye i kare ni, jowa obin ogwoko lobo aber, en omio wan ote nwoŋo lobo. Pe obino ye me neno ni lobowa otio kede i yore arac. Lobowa myero obed me gwoko itino. Itino karacel kede kwayowa myero binwoŋ lobo ame rik kwariwa omiowa. Gin daŋ obino lee. Kede lwakwa daŋ wan pe obino ye ni gin ya wot lar lobo i bot tekere okene, karacel kede wan daŋ pe oye ni gin daŋ bilar lobo i botwa. Obino neno ni obino bedo piny, ka kopporo tye i teko okene, ote tyeko peko ame tye i akinawa i yore aber aboŋo onyo remo. Eyo. Awinyo yin ikobo kopporo i kom mon to kede otino kic. Ento dok inwoyiwa koŋ aber, pien ibeo abeo iye malo malo. Mito winyo kom i dogi aber, ŋo atimere i kom jo-no, group eno. Obino neno ni itino kic, onyo ni mon to karacel kede itino kic, jami ame obedo megi myero pe nen ni jo moro obino laro. Obino neno ni jamigi ogwoko. Bino neno ni acalo tekere, abino bedo kede tekena piny ka acalo tekere. Ka wan oreno cente moro tye, itino kic ame tye karacel kede peko, myero wan obino tergi wot i cukul, onwoŋ pwonyere, kede nwoŋo yo me pwonyogi doŋo jo abeco, acalo papogi tye. Opwoyo wunu. Atamo yin de romo. Amanni, tye gin ame atimere, ame wan otye omito ŋeyo, me yin ibedo agwok paco, agwok jo, jo ni opoŋ kan wokki. Tekoni moro daŋ myero bed atye. Ento myero koŋ yin ikwany waroni ni ene, pien ka rik maca kop a lwennyoro abedo atye i ŋogi, wan koŋ mito yin ikwany waro, koŋ yin ibol koŋ me onen ka gum Acwec tye amiyowa gum. Nyaci pwod pe penyo dako ka ye gwoko tino kic kede mon to. Opwoyo. Dako en abedo agwok paco. Man doŋ en imatwa me Lango Cultural Foundation, doŋ tye akonya me penyi ene. Atamo daŋ yin iwinyo oko. Igamiwa koŋ penyo. An doŋ aye me gwoko. Abedo. An kop okobo no, mano obedo jami an atio. Lok atek kom jo ni. Mano obedo jami an atio. Daŋ pwod amedde tiyo naka naka. Amen. Abino gwoko wer moro keken. Ber, yin ya gin pwoyo. Laŋo ka rik awot i lweny, itye winyo wunu mom yin awobi awan tino. Ka Laŋo rik awot i lweny, tye kit a gin rik lego kede. Mano pe tere ni wan amanni doŋ kop a dini abalo jami, ento kit a rik wan otimo wunu kede enno. Doŋ yin awi toŋ tin oyere ni, koŋ iŋuttiwa kit ame rik Laŋo ka awot i lweny, nyo awot neno ginnoro ame teko tye iye, tio kede en alali bwobewa ni ene, me wek onen ni wot a yin iwoto iye no, awot bedo wot aber, daŋ idwogo aber. Doŋ yin iŋuttiwa kit ame abolo, an abolo mo, amiyi yin. Aya, yin koŋ ite bolo, wan onen. Nyik cen nono. Ite timo Laŋo, Laŋo i cik, ite keti kori, ite bolo. Te goyo doŋ cunyi, te timo. Cunyi cil ata. Mio piri daŋ kowa na onere na ka piri cunye cil, eno piri cunye cil. Abino bedo, bedo kan. Kura pande kunek. Obedo adui. Uru kop jande kuno. Ineka kibona. Liŋ wunu, jo-ni doŋ gin wot kom awot aber, polle ok en awitoŋo ni kom awot aber, daŋ ineno wunu kite cunye cil kede. Gin awotere-ni, wan koŋ omito gin koŋ doŋ olweny koŋ me wek wan onen. Jo doŋ bed piny. Atamo ni, jo doŋ nwoŋ kabedo, man obedo cawa ame amito ka doŋ awitoŋ, kede apiri mere keken. So, jo-ni ene, gin myero kom olweny alwenya kom aber, wan onen tekogi kede gorogi. Ka iwot i lweny, woda, yin icako kede toŋ, ate miyi, abayi ite mako. Yin ba idwogo bota, an dok ate dwogo boti. Te wot i tekoni, iwinyo en amii ni iwot kede, te wot kom daŋ apiri. An aboli megi daŋ. Dwogo bota. Oyo, ene. En lweny ka iwot i lweny, kite wan oŋeo wunu kede i Laŋo kan, toŋ woto kede ŋo? Kwot. Woda, gam kwot. Iwan dano-ni okoba. Yin aye igwokere kede. Ka pe owone daŋ yin aye iŋeo kit abedo kede. So, ka iŋuttiwa ko tekowu kit a wun itimo. Man Laŋo yin oweko con i dul lweny koŋ. Keto kan te kalo. Yes. Aya. Aya. Odi tem na be. Odi tem tema. Ane kara dako. Okay. Akwat acel me bino lego i moo. Pien kaka keto moo myero leg i kom moo-no. Okay. Ane moo. Ane moo. Ane. Pappina mako moo-ni, te lego. Man-ni, gin ame wan otimo wunu kan-ni ene, obedo gin me woro, gin me mara, gin me jingo cuny. Pien tic a yin iwoto iye-ni, adwoŋ emi jo, pe obedo tic ayogo yogo. Iwot, inwoŋo tic dok i cawa okene daŋ tye ayot me bedo awitoŋ, ento i cawa mogo, daŋ inwoŋo tye atek. Wan a doŋ tin tye ocuŋ i nyimwu-ni, wan doŋ obeo oko iye. Ame ineno doŋ i cawa okene daŋ doŋ ka jami ame amito teko daŋ, teko myero bed atye. Ka jami ame amito ryeko daŋ, ryeko myero bed aŋo? Tye. Tic-ci en pe obedo tic ayogo yogo. Doŋ an alubo tic ame odito Anise jo wan i awuko lego-ni okobo, kede doŋ tic okene ame an a doŋ akobbiwu i cawa-ni. An atic i moo yao nyen ame omia-ni me wiro yin kede dako-ni, wek wun ibed wunu jo ame abedo me konyo atekerewu-ni. Ame pwod pe akobo kite, koŋ ŋat a tic Obaŋa koŋ dok leg oko, pien en tic ducu a wan otye otiyo-ni, ka wan pe oŋeo wunu Acwec, nwoŋo daŋ pe owot wunu kannoro. I caa ducu, gin ducu a wan otimo, ineno daŋ wok i lego moro, gin obolo lali bwo wok obolo-ni, lego daŋ enno. Dok kit a gin lego kede enno. Daŋ ineno daŋ jami ducu wot aber, daŋ owano dano-ni oko. Ento, koŋ yin dok ileggiwa doŋ, me wek an daŋ akwany moo-ni, aket i kom jo-ni, wek gin daŋ doŋ owot i tek cuny. Leg wunu. Obaŋa won kwogo ducu ame nwaŋ iwiro Caulo ibe i Camiri. Wan ocuŋ i nyimi kan Obaŋa won twer ducu, kun oketo wir man i ciŋa calo won yam ocuŋ me cobo. Yin ibedo Obaŋa ame myero itele, wek iwir amironi, wek jami ducu ame ya i kom moo te cobo ticce kakare. Yin ibedo Obaŋa ame icobo mannono. An akwayo ni in tele ka en tio iye, nyiŋ Lubaŋa Papa, Lubaŋa Wod, Lubaŋa Cuny Acil. So, witoŋ moro me tye kan aryo moro bino ci iket wun adwoŋ i kom-mi me wek wirre mere bed ayot. Atum do atuma. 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 Gum keken. Koŋ oket moo i kom. Ka doŋ ginnoro ageŋo pe tye, moo doŋ aketo oko i kom adwoŋ-ŋi, gin ni mattere. Doŋ an akwanyo moo-ni, kit ame Acwec oye kede, kit a jowa rik owot a doŋ amanni pe tye opwonyowa kede. Wan doŋ obino keto yin. Rwot pi teko, Rwot pi teko, yar ciŋi, me keto yin i ciŋi, kede i nyim coŋi kan, pien woti duc a yin iwot i, amito teko. Med moo, med iye aber. Otum oko. Eka me mat, imat. Yin, bed kom aber, nen malo anonok. Yin dok aketo i nyimi kan. Kony cwari kede joni ducu, ket ciŋi, ket ciŋi. Moo-ni en a pe kan bene. Jami ni ducu an aketo, alubo kit ame Acwec oye kede ni wan otim jami ki otimo kede, kede jowa ducu ame aman doŋ pe tye botwa kan. Gin en apwowa, gin en apwonyowa. Mio wan obino medde timo jami kit a wan myero otim kede me gwoko Laŋo, me gwoko atekerewu, me miyo ateko notte kedwa karacel. So, an apwoyo. Awitoŋwa koŋ bin cakere ka doŋ jagi, rwode te bino. Mano, mano. Owit awara, owit awara rok ki bwora piny, wan onene wawa. Bedo tek, bedo tek ba ki bwora. Bedo i ngwec ba. Man inyo mere kan pe i ngwec kan. Ngwec dope. Bedo i ngwec i yo, yo, ki raki ba. Bedo twal. Imako toŋ tin do. Yin doŋ icuŋ atek ba. Cuŋ atek, pe bed kede lworo. En gin aber. Wan omito kuc. Yin pe par mo, yin pe mo no mol kono. Ko weo. Kwayo rwode me Okii Raki Okwero jo me keto moo. Atumda atuma. Atumda atuma. Kakare te kona yuya ko. Bedo kufu eno. Aya, okwanyo doŋ, okwanyo doŋ, emi jo me wot. Oromo doko, oromo doko. Oromo doko. Oromo doko. Yuyot ba, yuyot, yuyot. Bedo ka obedo tap jok aryo. Mega dako kadi. Atamo ni atamo ni adwoŋ Won Nyaci dok abino doŋ me bino tyeko step namba 2, ame doŋ nyuto tyeko kwero Awitoŋ. Doŋ adwoŋ Won Nyaci me Lango Cultural Foundation, ye ajoli doŋ ityek step namba 2 me kwero Awitoŋ me Okii Raki Okwero Ocoboro. Ciŋŋoro ka dok adwogo me wiro dok Awitoŋ okene, mi wunu gin-ni bed malo malo anonok, pien adwoŋwu-ni bore moro mito tye ka iporo kede Awitoŋwu-ni, ka me jiŋ kede me lweny iloo oko. Amanni, gin ame okelo wa kan ame myero tio wunu iye omito tyeko oko. Doŋ tyeko mere abedo kitti. Speaker, in tye? Speaker tye. Speaker tye. Speaker. Speaker. Speaker wa doŋ mere. So, amanni ni, an amito adwoŋ Awitoŋ rukere kit ame wan rukere kede me woro. Pien anaka nene en pwod tye apwony, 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 ento man doŋ wir otimo ducu iŋo luŋ, omio en aman doŋ koŋ obedo Awitoŋ oko. So, amito ikwanya boŋo-nu imia. Kwanyo boŋo ame okelo-nu imia, wek arukke oko. Me en doŋ cak doŋ bedo Awitoŋ oko, cakere tin doŋ wot anyim. Kwany boŋo ikel wunu, te rukke wunu, an anwoŋo an ayuyuŋo moro anonok. So, yin adwoŋ ciŋi ni ojiŋ oko, yin irwako oko kano. Ruko wunu adwoŋ i kom oko. Jira wu pe wo. Jira, jira, jira. Ogali. Awuna pima wunu colo lo. Awun oŋeo. Awun wun mot, dok atam. Lia, lia, cani. Dum lia lia. Yoka iko ayoka koŋ. Acel. Omito kuc. Omito yot kom. Omito nyodo. Nyodo doŋ otimo aber. Yoke wunu oko ayoka acel. Wan omito kuc. Omito yot kom. Omito nyodo. Acel na agiki. Acel na agiki. Acel na agiki. Giti ca coro myero obed me camba. Amanni, adwoŋ, i doŋ ki ruk ducu amie bedo Awitoŋ. Amanni gin acel keken a en doŋ tye odoŋ, pwod tere ame pe, pwod tere amie obedo ŋo? Abiro. Lot. Abiro. Gin-ni en pe olwoŋo ka ni lot ba, an abiro. Abiro an amiyo adwoŋ-ŋi obedo abiro me tela. Obedo abiro me ŋo? Me tela. Ame wun jo me Okii Raki Okwero Cobo, i caa moro keken ame ineno wun adwoŋ-ŋi okwanyo gin-ni te keto, ŋewu ni kopporo tye. Gin-ni en pe obedo gin me tuko. Adwoŋ Awitoŋ ŋeyo jo. Gin-ni ene, abiro ni pe obedo me buyo piny. Abiro ni obedo me woro, me mara, me gen, kwin kuto teko i atekere-ni. Daŋ pe ibed cimo kede otinoni atata. Ka itiŋo, ite cimogi doŋ kede, nwoŋo yio waŋ oko. Mako, wot kede, lat kede, wot kede bot otinoni ber. Ento ka moro doŋ otimo ginnoro, nyo atinni moro oneko atin a ŋattoro, kadi oneko atin me atekere wuno, kadi oneko atin, ka ikwanyo ka ite cimo kede acima keken, nwoŋo doŋ ityeko koppere. Man ene, an akwayo Speaker en ame mii en te tito ŋo ame gin-ni en obedo. Speaker, yin mii adwoŋ-ŋi. Adwoŋ E.J. Odongo, an acalo speaker, onyo won tok me Lango Cultural Foundation, a yin itye i tere, akwanyo kare ni me miyi awula. Awula ni obedo gin a yin itiyo kede. Ka in itye i lok i lwakki, ka in imito miyo ŋattoro winyo, en ka dako twero rumo i nyimi, in te miye winyo kitti. Ka ico daŋ in iromo miye winyo kitti. Ka daŋ ilok kede lwakki, in imito motogi, in imotogi kitti. Ka imotogi kitti, in itye miyogi winyo. Ame in itye kede gin me lamo winyo kede me tiyo jami abeco. Ento daŋ ka otio kede i leb me kec cwiny rac, ento wan okwayo ni, wan otela, wan pe oceno jowa. Ikwanyo ka doŋ mitte tutwal, ento wan pe omito cen jowa, wan omito mar jowa, iti kede mar i komgi. Doŋ an akwanyo kare me miyi awula. An adaŋ amiyi doŋ abiro ni me nyuto teko ni. Doŋ amanni ni tin obedo nino 14 me dwe me 12, mwaka 2025. Cakere tin-ni, nino daŋ gum dok aber, dok obedo ceŋ cabit. Adwoŋ, cakere tin-ni ni, yin doŋ ibedo Awitoŋ me Okii Raki Okwero Co. Gwok otinoni. Omito kuc. Omito yot kom. Omito nyodo. Opwoyo matek. Now, bulli me Okii Raki Okwero Cobo, doŋ kwany Awitoŋ kede kom mere, kob doŋ Awitoŋ i tipo kuca, eka program moro acecek te bino medde wot anyim. Dugu kan. Man kono. Man kono. Oh, ket kan. Ende yi tiŋ kom yan ko. Silvano. En no bedo tum yan. Man kan, man kan. Iya, opwoyo wunu matek. Atamo ni koŋ dok oliŋ wunu. Dok oliŋ, kwer pe otum. Pwod otye i kwer ka oliŋo. Amito pwoyo Apap Won Deo, Won Nyaci me Lango Cultural Foundation.